गलती होणो बड़ी बात नी है, गलती का नी सुधारनो बड़ी बात है। इनी दुनिया में असो आदमी नी बन्यो है जिससे गलती नी होय, लेकिन अपनी गलती का अपन जल्दी से जल्दी समझी जावां, अन उनी गलती का सुधार लां, अन मन में असो प्रण कर लां, निश्चय कर लां कि हे भगवान, अब आगे हूँ या गलती या असी गलती नी करूँगा, जिकी वजह से म्हारे, म्हारी समाज का या मानवता का शर्मसार होणो पड़े। जिससे म्हारी वजह से कोई का नुकसान होय, असो काम हूँ नी करूँ। अब जद जागो जद सवेरो। सबसे पहला तमाम दर्शक मित्र ना का इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। आज जो हूँ यो वीडियो बनाई रियो है, यो कोई व्यक्ति विशेष का ऊपर नी बनाई रियो हूँ, यो समस्या विशेष का ऊपर वीडियो है। म्हारे कोई झूठी प्रसिद्धि नी पानी है, हम तो खाली या मनन करांगा आज इना वीडियो में कि हमारा जीवन में कसा काम करना चाहिए। आज पेला का लोग हुण की गया है कि अगर कोई की औलाद बिगाड़नी होय तो ओके बीड़ी सिगरेट पीता सिखाई दो, परबारो रस्ता लगी जाएगो। या बात अटल सत्य है कि अगर कोई की औलाद बिगाड़नी होय तो ओके बीड़ी पीता, सिगरेट पीता, दारू पीता सिखाई दो, थोड़ा सो खर्चो हमारो होय तो कर दो, फिर परबारो रस्ते लगी जाएगो। अन अगर कोई का बर्बाद करनो होय, कोई को सुख चैन गंवाणो होय तो ओके जुन्नो वाहन, जुन्नी मेटाडोर देवाड़ दो, असी भी सुनी मने। ने बात सही है, जुन्नो ली लो तदबो तो ओके रोज सुधराने जाओ ने, जितरा पैसा की इनकम नी होय, इतरा को मेंटेनेंस हुई जाए। असी सुनी है न, सब पर लागू नी होय, पर जो बात है वा है। मने सुनी वा तमारे की रियो हूँ, कोई हूँ अलग से नी घड़ूँ, हूँ कोई विश्वामित्र नी है, हूँ चाहे जो नी कूँ, हूँ सुनी सुनी ने जिक पर म्हारे विश्वास होय वा बात कूँ तमारे। अभी बहुत सारा का वीडियो ना चले, वीडियो हूँ भी आज को नी बनाई रियो हूँ, 4-5 साल हुई गया तमारो मनोरंजन करता करता, पर म्हारे कई असा ऑफर नी आया होगा कि इको वीडियो बनाई दो, नी इना बूट चप्पल को, न इनी तंबाकू को, न इनी बीड़ी सिगरेट को, न इना गेम को, सबका ऑफर आए है। अन पैसा कमाणो चाहिए, पैसा कमाणो बुरी बात नी है, पर गलत तरीका से पैसा कमाणो बुरी बात है। दूसरा की औलाद बिगाड़ीन, दूसरा का नुकसान होय, असो काम करीन पैसा कमाने से पैसा नी कमाणो अच्छो है। पैसा तो आज है न काल नी रहेगा। जिन्हें आज तम लोग हुण ने हमारा वीडियो देखी देखी ने भैया के मालवा का सुपरस्टार, मालवा का स्टार ने अपना मन में जगा दी, अपना मोबाइल में जगा दी, जिका हम अपनो आइडल समझने मंडी जावां। अन वो आई न्यू कही कि यार या पत्ती खेलो नी यो गेम खेलो। अरे इना कई गेम खेलने को थोड़ी कई बुद्धि बढ़ेगी कई तमारी। अभी हमने पेपर में पढ़्यो, कितरी जगह बच्चा हुण गेम खेलते खेलते उना गेम ना में असी स्टेज आवा भैया कि जान दी दी उनने। कई हक है हमारा, हमारा थोड़ा सा पैसा, थोड़ा सा लालच का लिए दूसरा की औलाद का साथ में खिलवाड़ करने को? वो दिल्ली को एक केस पढ़्यो थो पेपर में, अन दूसरा का मुंडे सुनी कि उका दादाजी ने उना छोरा का अकाउंट में पैसा धर दिया, उना छोरा के दादाजी का अकाउंट का नंबर उन्होंने गेम में डाल दिया, अन उनका पास में 30-40 लाख रुपया था, तो ये सगला स्वाहा हुई गया। सगला पैसा को नुकसान हुई गयो ना, गेम वाला ने काट लिया न, यो हुई गयो न, फलाणो हुई गयो न। तो भैया, ये असा जब हादसा ना होए है, यो पब्लिक को जो प्यार मिले है, अथाह प्यार, यो बहुत कम खुशनसीब हुण के मिले है। जो आपके मिल्यो है, ने तम लोग का छोरा बिगाड़ी रिया है कि यो गेम खेलो, क्यों खेलो? एक बार भी मुंडा में से या केणे की नी बणी कि बेटा, यो गलत रस्तो है, इना रस्ते मत जाओजो। हजू उना रस्ते भेजी रिया है तम, थोड़ा सा पैसा का लालच में दूसरा की औलाद बिगाड़ी रिया है। या अच्छी बात नी है। अभी थोड़ा दिन पहला हमने देख्यो कि एक बहुत बड़ा फिल्म स्टार जो जन जन को चहेतो थो, उनने पान मसाला को एडवर्टाइज कर दियो। लोग का छोरा के गुटखा खवाड़ता, पान खवाड़ता, तम्बाकू खवाड़ता सिखावे। लोग हुण ने घनघोर विरोध करियो। भले कितरो भी बड़ो स्टार हुयो, उको चाहे जहाँ हर मंच पे विरोध हुयो, और उना सुपरस्टार ने अपनी गलती मानी, कान पकड़्या अने उना ट्विटर पे लिख्यो कि म्हार से गलती हुई गई, अब जीवन में असो एडवर्टाइज नी करूँगा, ने उनी कंपनी से करार खत्म करियो। अने लोग हुण से माफी मांगी। क्यों? क्योंकि उका उकी गलती को एहसास हुई गयो। अने उकी गलती को एहसास भी करायो आम जनता ने। तो हूँ तमारे भी की रह्यो है कि असा आदमी ना जो असो एडवर्टाइज बनाता होय, जो अपना और अपना परिवार का लिए गलत होय, उनका नाराजी, उनका बताओ कि तम यो काम गलत करी रहा, उनसे तो हुई गयो गलत। उनका वीडियो में कमेंट लिखो कि भैया तू असो मत कर, नी तो फिर हम नी देखांगा थारा वीडियो। अन मानी जाए तो ठीक है, नी माने तो फिर नी देखना आपने। और वे भैया भी जो असा एडवर्टाइज करी रहा है, अगर ये वीडियो देखी रहा है तो हूँ इंदर पटेल आपसे करबद्ध हाथ जोड़ी निवेदन करी रहा हूँ कि आगे ऐसा वीडियो मत बनाओ। असा पैसा से कईं तमारो बहुत भलो नी हुई जाएगो। जो प्राप्त है वो पर्याप्त है, या मानी के चलो। अपना जो दर्शक मित्र ना है, वे अपना भगवान है। हमारा दर्शक मित्र ना को बुरो होय, असो कदी नी सोचनो चाहिए। मने म्हारा वीडियो ना में क्या, म्हारे असा फूहड़ वीडियो बनाता म्हारे याद है नी कईं? जो हूँ असा वीडियो बनाऊँ, असा फूहड़ता में भी असा असा वीडियो बनई दूँ कि लोटम लोट कर दूँ आदमी ना के। पर नी, अपना ऊपर कईं जिम्मेदारी है। अपना वीडियो बच्चा देखे, अपना वीडियो महिला होन देखे, अपना वीडियो बुजुर्ग आदमी ना देखे, अपना वीडियो नौजवान आदमी ना देखे। 250 वीडियो है, 250 वीडियो में याज की है कि बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, पाउच मत खाओ, शराब को सेवन मत करो, मोटरसाइकिल धीरे चलाओ, परिवार में मिली जुली के रहो, खूब कमाओ, अच्छो कमाओ, अच्छो खाओ, अच्छा आदमी कने बैठो, तो मजा है यार। नी तो अबे कईं यार डाचा बांका करी करी के ने कुतरा मिनका के आवाज डाली के ने अपन वीडियो बनाओ। बनाओ, जिका जसा याद है असा बनाओ। कोई तबलो बजाई के मनोरंजन करी रह्यो, कोई हारमोनियम बजाई के मनोरंजन करी रह्यो, कोई गई के मनोरंजन करी रह्यो, कोई नाची के मनोरंजन करी रह्यो है। सबका जिका जसी बात याद है, वो असा करो, पर कोई का परिवार में माचिस मत फेंको, कोई की घरी में माचिस मत फेंको, कोई का परिवार का, कोई का बच्चा का ऐसी गंदी आदत का लिए प्रेरित मत करो। बस ये छोटो सो संदेश है ने, आप लोग भी ध्यान रखो, जो अपनी औलाद का लिए, अपना लिए अच्छा वीडियो नी बनाए, उनका वीडियो ना को बहिष्कार करो। वीडियो कैसो लग्यो, कमेंट करी के जरूर बताओ जो। कड़वो है, पर सत्य है। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब चैनल पे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।